Teman moilan-e Bible ngohpalan-e ep kei, üne, yengohpalan yo mei jai kei. Teman pei taowe Jeremiah üpong 17. Jeremiah üpong 17, üleng 5. Hüyange üleng 7 me tao hatüo ki. Üleng 5 me hatüo ki yang ngohnang. Youngwanpa inang, aowe ümepu lippe tai, hüyange i ütinglakpu kahta me ang, i mei kahta wongte monghem, tüopa kahta te taowe poilak. Hatüo ülam ja ngohnang. Nyi shepa verse 7 me hatüo ki teman ngenang. Aope, aowe ütinglakpu Youngwanpa me ang, tüopa kahta te Youngwanpa moimanlak. Khongkümpu Kahwang ma, manang, hüyangpoi hatüo nyi jeng nang. Ja poiwangpu tüolak, ja moiman tüolak. Tüo jingne hatüo nyi. Kahta, kahtoknyu kahtalan teman, kahtoknyu me ngohwante. Tüo nyi aohipa tüolak ne, nang hüyange tao ngohyang. Teman i yo. Tüo jingne hatüo me teman-e shinglak a. Teman ütinglakpu a, Youngwanpa mepu lippe taiyange, kahta me. I mei kahta wongte, teman ütinglakpu angpe ne meng kema, hatüo kahta te Kahwange poiwanglak she. Youngwanpa mepu teman lippe tai, hatüo me, teman kahtoknyu i mei wong me, hüyange kahtoknyu shingnyu minnyu me, kahtoknyu toinyu nara te, teman tüoke Kahwangpa mepu lippe taiyange, hatüo te ütinglakpu teman mongjang tao me angpe ne meng kema, teman poiwangpu tüolak she. Hüyangpoi teman kahtoknyu, i mei wong pei yapoi, kahtoknyu me, teman hatüo ki-e, toiling shaoshan pei yapoi, kahtoknyu kahta ne meng yapoi, teman-e, hatüo khongkümpu, nang me leipu khongkümpu tüoyange, Youngwanpa tangte, aope Kahwang te ütinglakpu phei, nang ngohlak te, nang te Kahwang moiman phalak she. Tüokhei hatüo nyi, kahta, hako hako hatüo nyi-a taolak ne meng. Tüokhei nang aohipa taolak ne, tao aohipa taolak ne shingnangki. Teman hatüopa, tailak jingne, Kahwangpa ma toilak. Ünyei ne, teman-e kahtalan te. Monglüppe iyange, teman-e kahta wong te ütinglak taipu. Hüyange kahta nyuha ütinglak taipu a. Mapu Kahwang mepu ya taipu a. Hatüo ki. Kahtoknyu me, yoi ütak pa ne mengpu. Hüyange kahtalan te, teman ütinglak taipu, mapu ngohnang. Kahwangpa mepu lippe tai, kahta wong te ütinglak tai mapu. Tüome teman leiwante, kahta wong te, hüyange kahtoknyu kahtalan te ütinglak tai. Youngwanpa shepe tüoyange, teman-a Kahwangpa last option angnang, no. Ülao kahtalan khongkümpu ye-okpu ne meng kema, ülao toishao ye-okpu ne meng kema, üküm ne Youngwanpa tangte yelak, no. Teman-a üwangne-a, Kahwangpa yame yetüohpe. Teman me shange pongpu ngaipu nyih, teman me shaoshipu ngaipu nyih, teman mamshe kahtalan yame tainang. Hüyange teman-a kahtampu, meitampu yahlak jingne sheli. Tüokhei hipak pei me tao ngao peinangki, teman shange pongpu nyih-a, mamshe ülam tüopu jingne, teman yemeipu. Jatu, jatu lingyange, yap te laiyange, teman hatüo ki mamshe mei tamlak, hüyange ülam ja lingyange mei tamlak tüo kahta wong te, teman ütinglak tai. Hüyange Kahwang te hatüo ye-okyang phei me hei, hatüolan-e ye-okpuyang. Hospital te tai, tüo ye-okpuyang, last me Kahwang te fasting yahlak jingne lai. No. Last option ne Kahwang angnang. Tüokhei, hatüo ki teman Kahwang tüoyange, monglüppe ülao kahtalan wong te, kahtoknyu i mei kahta te, teman ütinglak tai teman kema, hatüolan te Kahwang poiwanglak she. Tüo jingne, hatüo poiwangpu yetüolak jingne she, teman Kahwang mepu ya yetailak pongpong. Hüyange kahtoknyu hate, kahtoknyu i mei kahtalan te, hüyange kahtoknyu me ngohpu shingnyu minnyu te, teman Kahwang mepu ya tai, tüo te yetailak pongpong. Tüo jingne, teman te, hatüo mipu a. Hapoi sheyange, ao i ütinglakpu Youngwanpa mang, tüolan te moiman. Tüokhei teman ütinglakpu a kahta yeji Youngwanpa mang. Tenyih kahtoknyu me, kahtalan teman-e, shaoshanpu a, Kahwang te ütinglakpu pa yejipe, kahta te, kahta ngelak jingne mapu kahtoknyu me tüo ütinglakpu a. Kahta shisho me yong jao shi angnang, kahta ngelak jingne yonge jao sha angnang, hüyange yonge teman ütinglakpu ki ngenang. Hüyangpoi Kahwang shisho mepa teman yong pokpen tai. Kahta yinge wantepa teman-a, yehahlak hahyange, yeyinglak yingyange, yengohlak yengohyange. Nange, Kahwang jingne she lingnang, hüyangpoi nange kahta ngelak jingne pa. Hüyangpoi Kahwang ngelak jingne pa yetaipu jingne. Teman kahtalan tu. Hüyangpoi, ütinglakpu, Kahwang pame-o yin angya pei. Tao, moiman tüolak. Tüokhei teman kahtok kahtalan, hüyangpoi, Kahwang pame yejepa kahta atinglakpu mapu ngohnang. Kahta ngelak jingne she Christianlan mapu ngohnang. Hüyangpoi atingpa taowa, nang lingpu-a, Youngwanpa ngelak pongpong. Taowa Kahwang te lingpu ya she teman mongjang kahtalan mapu tao yenang. Tüo jingne, teman nyih japu hipak me, teman mongmeng haonang. Taowa hüke ling shipu te iman-e ipu yang. Iman-e taowa, shaoshan shipu te iman-e hatüo kih-e, yelingpu yang. Kahwang shaoshanpu ne yejepa teman kahta shaoshan. Hüyange, shaoshan palan shishaopa, hüyange kahtalan shishaopa teman jao shi haonang. Nang sha ngohwante pa yong nunu saksak ngohnang. Yaha, yeyinglak, yekemlak, nyoite kemlak. Tüokhei teman atinglakpu-a kahta me hüya, Kahwang. Kahta angpu ne meng kema, moiman me tüolak she ya, Kahwang te atinglak palan-e, moiman tüolak she. Tüo jingne teman atinglakpu kahta angpu ya, Kahwang. Nang hangshinne Kahwang jingne she, sai shepu phanangki. Nang hangshinne panmong phanangki. Nang hangshinne Kahwang te yopnangki. Kahta ngelak jingne ya, hüya Kahwang shishao te nang pei. Teman hatüo jam te. Kahta phapu ne meng kema nang mongmei ma te jam. Hüyangpoi nang Kahwang te phapu ne meng kema, nang mongmei ma te jam. Nang mongmei tüo. Tüo jingne teman atinglakpupa angpu me angnangki. Teman atinglakpu kahta angpu ne meng kema. Tao hüke shipu te iman hüke yepu ya. Iman mepupa expectation ngohnang teman. No. Teman kahta meinangki shipupa, nang hatüo yahupu jingne ling. Hüyangpoi Kahwang meinangki shipupa, teman hatüopa yetaipe, teman hatüo. Mi te jamyange teman ya nang te lai yelak jingne jam tu no. Hipak phei me teman hatüo. Tüo jingne, nange, kahta te atinglakpu phei, nang Kahwang shishao te peipu ya. Hüyange Kahwang te atinglakpu phei, nang hatüo kiyong. Teman hatüo te. Tüo jingne, tia, jimpu teman-e, tailak ka hatüo ngohnang. Kahwang ya i ipu-a, atinglakpu Kahwang pame-o hi angya pei, iman-e ya moiman tüolak she. Hüyangpoi teman kahtalan-e, kahta shishao me, shupu ne meng kema halan she. Mapu shaoshan palan, hüyange shaoshan yulan. Kahtoknyu me teman hatüo ngenang. Hüyange Christianlan, mapu noksa me hatüo ngenang. Aope, woinyu woipa peilak kei teman moilan jao shi. Teman-e yong akan ning shake, yong nang-o shotwante teman yong jao shi, yong nyem tai me. Hüyangpoi at me haowante, at me ngiwante ya, nang phei shaoshanpa yekemwante ya, nange Christian kahta ki yeje. Hindu Muslimlan phei jamshe dukan me shotwante ya, nange Christian üyin ja ki yengo. Teman hatüo ngenang. Tüo jingne, nang ya kahta te hei, atinglakpu hei. Tao ya kahta te atinglakpu hei. Kahta ngi kema yopkan tingpu yang, Kahwang ngelakpa yete. Tüo jingne, hatüo kahtoknyu me, nange, moiman tüolak ja, hoiwong me tüolak ja. Tüo nyi yo me, nang aohipa, tüolak ne, Kahwang te atinglak. Tenyih te ngoi she teman-e Kahwang te yoppu-a hanghi. Aohipa, mepu, moiman-e ya, hoiwong me tüolak yaphan me teman ngohnangki, chingnyoi nangki. Nang atinglakpu yaphan me kemne, teman tüo te lei. Tüo jingne tenyih teman-e, hanghipa, teman shishao me, yopnok puilak ngohnangki. Teman jamshe ngohwante tao hatüo ngao peiyangki. Yopnok puilak a, teman ya. Kahta te yeje, hüyange nange Kahwang te leiyange, linglak pongpong. Nange ngapu-a kahta ilak jingne, nyanlak jingne, hatüopa yeje. Nange jampu-a Kahwang te. Teman hatüo ilak jingne she, kangpu ki yeje, mongmei she, moiman te jangpu. Menyih teman phei, teman pumeinok me-o, church building jingne she, phane yapu, service me tao tongao. Teman ya, hatüo moiman Kahwang jingne, Kahwang te laiye yelingpu jingne, aya yepa kema, aya yeling kema tao yelinglak ya, iman nyingao kema tao yekemlak ya, nange kahta phei woi pu yang a. Kahta ngelak jingne lingpu yang, hüyangpoi, nange hei, tao linglak ya, Kahwang jingne ya, tao phane phalak ya, ama mok kongtong phei tao linglak ya she, teman mongjang hatüo ngailak.